Kwape do ite ajon ibwokitai otoman ojerikanin, ituŋa loca Lokidepo, otem Lotisan, kes da adelosia nu da icebokinitor ewaragi, ayari kec ituŋa, ido ililiŋi apugan. Ebakasi da bon ebe neduc emasatar kesi ewaragi lo, ŋesi da eomomatar akiro nu da akoko. Ani eyauni ejiyot eduduma ke etule. Na isirikinia ebe lokone keŋ, itamasi, itamasi. Ani ilurakin ŋolo egwaŋakin lokitoe kona, tamari ejiyot alemar atom, tesek etule ke eduduma. Togeut mani esubere etule togolok ŋifakitori, kotere tojoŋoto akonai, aponene nege. Ambo kona lu da lutie etere kesiete, mayoto aca kiara aca jik era. Etule, amunari etule. Ŋini ebuni emasia ituŋanan etule ekodi ŋidodoin karibu abunere akokoya. Ŋini apuni neni ite atamar aloma neni eyai ibarasit de. Tolem etule kiririk ani ebuni bu eira kuwerono toki taara ŋituŋa kikokai. Ibore ŋini ayau eatakar emojik alotoma Karamoja. Aar etule etar ŋituŋa anepeane. Ijo, iso Alokidepo ane, iwok ŋituŋa aŋagiari. Enukio, enukio, nyoni enyamit etule. Ido John Bosco Teko, lo da erai town clerk o Matany Town Council, ŋes da eumokinit eipone lo da elom nun ewaragi lo ne otoman Karamoja, konye do ejaasi ipolisin idaritos laijo checkpoint, lo da ipukorita laijo otoman Iriiri. Alcohol, the whole way from where it is made, I think, I don't know whether they from Jinja or where, but there are roadblocks, checkpoints. 99s are patrolling when you are coming, when you are crossing to these ends. Iriiri, it has a checkpoint, but this waragi passes there. Ido DPC lo Napak ŋes da abala ebe, nepe ejularo ŋes otoman o district aŋon lo Napak, ationis nasodit ŋes adumun ŋes da ewaragi. Konye da etamit ŋes nu epedor, anu da etupuruni kepotoloi. When I came here, I received a lot of complaint on waragi. We shall reinforce and see necessary that we impound waragi not to enter in this place. Agulanaro na da ewaragi ŋes da eroŋ erai ationis na da epol ane otoman Karamoja, konye do ipolisin ŋes da eroŋ eunitos da bon ebe epote kes aipikor. 200 20 litre jerrycans of crude enguli in a motor vehicle registration number UBG 612H Fuso lorry were impounded by our personnel manning the checkpoints of Moru Ajore in Nakapiripirit district on the 19th of November 2021. Efforts to secure a court order for its disposal is underway. Godfred Eyoku, Timothy Jefton, TV East, Karamoja.